Mugi̱ꞌdii̱ jma̱a volumen 2 náa̱ estudio drígáꞌlú a̱ndiu̱nꞌ. Ngaa̱ mu̱ꞌgua̱rundxa̱ꞌjuámi̱jna̱ má rí niwaꞌ má ruꞌni gajma̱ rá, niwaꞌ má ruꞌyáá tikhu cosas náa̱ volumen 1 a̱ndiu̱nꞌ, o̱ náa̱ paso 1 rá. Bueno, paso 1 ñajuun rí mugi̱ꞌdii̱ xúgi̱ꞌ náa̱ volumen 2. Xúmá niwaruꞌni a̱ndiu̱nꞌ, mu rí rígá tikhu rí tsíkhruaꞌja̱la, rígá tikhu rí naꞌñaꞌla mingíjiúú rá, ma̱goo muraxi̱ a̱ndiu̱nꞌ. Ngaa̱ ma̱goo mu̱ꞌgua̱ru̱khuíí, mu̱ꞌgua̱ruri̱tha̱ makáá rá para que rí ma̱goo ma̱khruaꞌja̱ꞌlú. Ngaa̱ mu̱ꞌgua̱ruraxnúú má tikhu náa̱ miꞌpha̱a̱ mangaa a̱ndiu̱nꞌ, para que rí ma̱goo ma̱ꞌgarakhruaꞌja̱ꞌlú náá rí gisngáá gíꞌdoo ajngá rawuun ana̱ꞌlú me̱khuíí a̱ndiu̱nꞌ. Pa lección drígáꞌlú rí wakhí rígi̱ꞌ mbiꞌjiuu Conociendo a Dios. Ngaa̱ náa̱ cuadro chímba̱a̱ rí tsu̱di̱í a̱ꞌkhui̱ a̱ndiu̱nꞌ jayá: Escriba falso F o verdadero V. Dios es un Dios personal. ¿Puedo conocer a Dios a través de sus nombres? Para conocer a Dios basta solamente orar y leer la Biblia. De natsú rígi̱ꞌ a̱ndiu̱nꞌ, ¿náá rí correcto, náá rí ra̱ꞌkháá correcto iya̱a̱la? Dios es un Dios personal. ¿Xúꞌkhui̱ o̱ na̱nguá? Ajá, bueno, ikhí uri̱ꞌjña̱a̱la ikháa̱nꞌla a̱ndiu̱nꞌ. Náa̱ edxu̱u̱ ríꞌkhui̱ jayé mbá nga̱khu̱ma̱ a̱ndiu̱nꞌ. Ríndo̱o nandaꞌ mi̱tsi̱nuwii̱nꞌ mbá xa̱bo̱, ¿ñúúꞌ eꞌyóo̱ para que rí mi̱tsi̱nuwii̱nꞌ? Ajá, ¿ñúúꞌ eꞌyóo̱? Rí gi̱nii rá ndayóo̱ nambiꞌjiuu̱, pero después rá ndayóo̱ mi̱tsi̱dxákuun jma̱a̱ꞌ para que rí ma̱goo ma̱ma̱ñuu̱. O para que rí ma̱goo mi̱tsi̱nuwii̱nꞌ. Xúgi̱ꞌ jaꞌnii eꞌthá a̱ndiu̱nꞌ: Para que pueda conocer a una persona, se debe pasar el mayor tiempo posible con ella. Solamente de esta manera la conocerá más a fondo. Esto mismo sucede en la relación personal con Dios. Se debe pasar el mayor tiempo posible con Él para conocerlo. Para que rí mi̱tsi̱nuwii̱nꞌ Dios, pero ndayóo̱ ma̱nújngaa tiempo jma̱a̱ꞌ. Xúnii áko ma̱nújngaa tiempo jma̱a̱ꞌ rá, bueno, ikhaa ríꞌkhui̱ mu̱ꞌgua̱ruꞌyáá xúgi̱ꞌ a̱ndiu̱nꞌ. Náá rí eꞌyóo̱ miraꞌdáá o xúnii eꞌyóo̱ ma̱nújngaa tiempo jma̱a̱ꞌ Dios para que rí ma̱goo ma̱khruaꞌja̱ꞌlú a̱ndiu̱nꞌ. Pero ma̱ta̱ꞌja̱ꞌlú náa̱ rí estudio drígáꞌlú a̱ndiu̱nꞌ. Dios es un Dios personal, conociendo a Dios por lo que Él es. Y ríꞌkhui̱ ñajuun a̱jma̱ nga̱khu̱ma̱ rí mbuꞌyáá awúún estudio drígáꞌlú rí wakhí rígi̱ꞌ a̱ndiu̱nꞌ. Rí ñajuu̱n ikhaa̱ jamí xúnii jaꞌnii ikhaa̱ a̱ndiu̱nꞌ. Xúnii jaꞌnii. Mbaꞌjiin xa̱bo̱ nura̱xi̱mi̱jna̱: ¿Y xúnii jaꞌnii Dios rá, cómo es Dios? Rá ndu̱ya̱ ikháa̱nꞌla rí nuni̱ri̱ya̱aꞌ Dios o nuni̱ri̱ya̱aꞌ Jesús a̱ndiu̱nꞌ. A veces nuni̱ri̱ya̱aꞌ de rubio, a veces nuni̱ri̱ya̱aꞌ de idúu̱ maxaꞌ, a veces nuni̱ri̱ya̱aꞌ mixtiꞌkhu colores a̱ndiu̱nꞌ. Ra̱ñájuu̱n xkuaꞌnii ikhaa̱ a̱ndiu̱nꞌ, xú rí nuni̱ri̱ya̱aꞌ xa̱bo̱. Mbá nuthu jaꞌnii ikhaa̱, eꞌthá ajngá rawuun Dios a̱ndiu̱nꞌ. Ngaa̱ mbaꞌjiin xa̱bo̱ mangaa rá nudxa̱jua̱mi̱jna̱ pues náá rí niwaruꞌyáá má tikhu rígi̱ꞌ. ¿Nálá xtáa̱ tsú Dios? ithi. ¿I̱ndo̱ó má náa̱ dxákuun xtáa̱ rá? Na̱nguá a̱ndiu̱nꞌ, asndo̱ náá xtáa̱, eꞌthá ajngá rawuun Dios a̱ndiu̱nꞌ. Ikhaa jngóó rá mu̱ꞌgua̱ gi̱nii náa̱ Salmo 139 a̱ndiu̱nꞌ. Salmo 139, 1 al 3. La Biblia nos enseña que Dios es un Dios personal, el cual se interesa en todas las personas. Ikhaa rígi̱ꞌ ñajuun mbá rí mbuꞌyáá náa̱ Salmo 139, 1 al 3 a̱ndiu̱nꞌ. Xúgi̱ꞌ jaꞌnii eꞌthá a̱ndiu̱nꞌ: Oh Jehová, tú me has examinado y conocido. Tú has conocido mi sentarme y mi levantarme. Has entendido desde lejos mis pensamientos. Has escudriñado mi andar y mi reposo, y todos mis caminos te son conocidos. Ngaa̱ gitraxi̱ rí naꞌni gii̱ a̱ndiu̱nꞌ, xúgi̱ꞌ jaꞌnii eꞌthí: ¿Qué es lo que Dios conoce de nosotros? Según versículo 3 a̱ndiu̱nꞌ, uyáá xúnii eꞌthá: Y todos mis caminos, ¿qué dice? ¿Ñúúꞌ eꞌthá ríꞌkhui̱ rá a̱ndiu̱nꞌ? Xógíꞌ eninuuꞌ Dios de ikháa̱nꞌlú a̱ndiu̱nꞌ. Xógíꞌ, nda̱a̱ nditháan minguꞌjua̱ náa̱ ikhaa̱ a̱ndiu̱nꞌ. ¿Qué es lo que Dios conoce de nosotros? Todo. Todo, esa es la respuesta. Todo conoce Dios de nosotros. Nda̱a̱ nditháan minguꞌjua̱ para ikhaa̱ a̱ndiu̱nꞌ. Nda̱a̱ nditháan minguꞌjua̱. Mámbá a̱ndiu̱nꞌ, mámbá mámbá naꞌninuwii̱nꞌ Dios. Xúnii jaꞌnii jamí náá rí eꞌni a̱ndiu̱nꞌ. Rígá tikhu cosa rí naju̱ma̱ꞌlú mbaꞌja nuthu ikháa̱nꞌlú, ah, no, pues miruꞌjun ani rígi̱ꞌ para que xákujma rúꞌ. No, no, no. Xógíꞌ naninuuꞌ Dios a̱ndiu̱nꞌ. Xógíꞌ naninuuꞌ. Nda̱a̱ nditháan rí xáninuuꞌ ikhaa̱ a̱ndiu̱nꞌ. Ikhaa jngóó naꞌthí rí naꞌninuwáa̱nꞌlí ríndo̱o ñúúꞌ tí, ríndo̱o nuꞌbáꞌlú nuꞌnuꞌ. Naꞌninuwáa̱nꞌlí ríndo̱o nawáxu̱nꞌlú. Naꞌninuwáa̱nꞌlí ríndo̱o nakua náa̱ khamba̱. Naꞌninuwáa̱nꞌlí ríndo̱o jua náa̱ nagájnuu a̱kha̱ꞌ o ríndo̱o náa̱ najnguáa̱la a̱kha̱ꞌ a̱ndiu̱nꞌ. Ikhí xtáa̱ ikhaa̱ a̱ndiu̱nꞌ. Todos mis caminos, ¿qué dice? Te son conocidos. Xógíꞌ, xógíꞌ a̱ndiu̱nꞌ. ¿Ñúúꞌ eꞌni rá? Naninuuꞌ Ana̱ꞌlú me̱khuíí a̱ndiu̱nꞌ. Nda̱a̱ nditháan rí xágoo maninuuꞌ ikhaa̱ a̱ndiu̱nꞌ. Xógíꞌ naninuuꞌ tsiꞌtsii̱ ikhaa̱. Mámbá rí nuꞌni̱, ya sea mbiꞌjii, o ya sea mikhína̱ a̱ndiu̱nꞌ, naꞌninuuꞌ xógíꞌ ikhaa̱. Mu̱ꞌgua̱rundxa̱ꞌjuámi̱jna̱ xóó a̱ndiu̱nꞌ náá rí neꞌni Ana̱ꞌlú me̱khuíí. Entonces, rí timbá xkui̱ rá a̱ndiu̱nꞌ, xámbuma̱ꞌla rí xógíꞌ naninuuꞌ, xógíꞌ naninuuꞌ Dios náa̱ ikháa̱nꞌlú. Pregunta 2 a̱ndiu̱nꞌ. Mu̱ꞌgua̱ náa̱ Lucas capítulo 5 a̱ndiu̱nꞌ. Evangelio de Lucas capítulo 5, versículo 18 al 20. Lucas 5, 18 al 20. Xúgi̱ꞌ jaꞌnii eꞌthá a̱ndiu̱nꞌ, Lucas 5, 18 al 20: Y sucedió que unos hombres que traían en un lecho a un hombre que estaba paralítico, procuraban llevarle adentro y ponerle delante de él. Pero no hallando cómo hacerlo a causa de la multitud, subieron encima de la casa, por el tejado le bajaron con el lecho, poniéndole en medio delante de Jesús. Al ver él la fe de ellos, le dijo: "Hombre, tus pecados te son perdonados". U̱ya̱ a̱ndiu̱ꞌ, ngáa̱ gitraxi̱ rí naꞌni rígi̱ a̱ndiu̱ꞌ. ¿Qué hizo Jesús por el paralítico? Ñúúꞌ neꞌni jma̱á nindxu̱u̱. Según versículo 20, ñúúꞌ neꞌni jma̱á nindxu̱u̱ a̱ndiu̱ꞌ. Xú neꞌthí: "Tus pecados te son perdonados". Ahora, ajma̱ cosa jaguminaꞌ rígi̱ a̱ndiu̱ꞌ. Ríndo̱o naꞌthí "tus pecados te son perdonados". Náá rí ñajunꞌ rá, rí timbá a̱ndiu̱ꞌ, neꞌni mba̱tiuu̱n jaꞌyoo. Pero mangaa má a̱ndiu̱ꞌ, neꞌni thanuu̱. Ikhaa jngóó rá, ajma̱ cosa simi, ajma̱ cosa ñajuinꞌ tsú Dios náa̱ ikháa̱nꞌlú a̱ndiu̱ꞌ. Rí timbá gi̱nii namiájuinꞌ, rí ma̱ꞌni mba̱tiuu̱n jaꞌyoo a̱ꞌkhánꞌlú a̱ndiu̱ꞌ. Pero rí rigajma̱ rá, ma̱ꞌni thanaꞌlí mangaa a̱ndiu̱ꞌ. Ma̱ꞌni thanaꞌlí. Pero náá rí phú gi̱nii rá, rí ma̱ꞌni mba̱tiuu̱n jaꞌyoo a̱ꞌkhánꞌlú. Xújnii neꞌthúu̱n: "Tus pecados te son perdonados" o "te he sanado" neꞌthúu̱n. Náá rí ajngáa nejmúu̱ a̱ndiu̱ꞌ. "Tus pecados te son perdonados". Najma̱ cosa jaguminaꞌ rígi̱ a̱ndiu̱ꞌ. Rí timbá rá naꞌni mba̱tiuu̱n jaꞌyoo aꞌkhúu̱n, pero mangaa má naꞌthúu̱n a̱ndiu̱ꞌ. Neꞌni thana eꞌthúu̱n. Entonces, respuesta ikhí xkui̱ rá a̱ndiu̱ꞌ. ¿Qué hizo Jesús por el paralítico? Perdonó sus pecados y lo sanó. Ñujngáá rá, porque ikhaa jaꞌyoo ma̱ꞌga gi̱nii a̱ndiu̱ꞌ. Versículo 24, u̱ya̱ xújnii eꞌthá. Ikhí má náa̱ 20, perdón, capítulo 5, versículo 20 y 24 a̱ndiu̱ꞌ. Pues para que sepáis que el Hijo del Hombre tiene potestad en la tierra para perdonar pecados, dijo al paralítico: "A ti te digo, levántate, toma tu lecho y vete a tu casa". Náá rí eꞌthá a̱ndiu̱ꞌ, naꞌñuu̱ reconocer autoridad drígóo̱, tsáa ñajunꞌ, drígóo̱ Jesús. Ríndo̱o naꞌthí el Hijo del Hombre, naꞌthí ga̱jma̱á nindxu̱u̱ Jesús a̱ndiu̱ꞌ. Entonces, gíꞌdoo autoridad ma̱ꞌni ñúúꞌ tí para perdonar, ¿qué? Pecados. Para perdonar pecados. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajunꞌ eꞌni a̱ndiu̱ꞌ. Ríꞌkhui̱ respuesta ikhí. ¿Qué hizo Jesús por el paralítico? Perdonó sus pecados y lo sanó. Pregunta 3, a̱ndiu̱ꞌ. Lucas 5, ikhí má náa̱ 5, versículo 30, 32. Otro día Jesús invitó a Leví, un conocido pecador, para que lo siguiera. ¿Por qué criticaron a Jesús? Rígi̱ nithanumá Jesús a̱ndiu̱ꞌ. Ñujngáá nithanumá rá. Bueno, u̱ya̱ xújnii eꞌthá versículo 30 al 32 a̱ndiu̱ꞌ. Y los escribas y los fariseos murmuraban contra los discípulos, diciendo: "¿Por qué coméis y bebéis con publicanos y pecadores?". Respondiendo Jesús les dijo: "Lo que están sanos no tienen necesidad de médico, sino los enfermos. No he venido a llamar justos, sino a pecadores". ¿A qué dice? Al arrepentimiento. Entonces, ¿por qué criticaron a Jesús? Ñujngáá nithanumá a̱ndiu̱ꞌ, porque comía ¿con quiénes? Con pecadores. Ikhaa ríꞌkhui̱ numuu nithanumá. Ñúúꞌ nitha xa̱bu̱. Ah, entonces, mbá xa̱bu̱ mali ñajunꞌ, mbá xa̱bu̱ aꞌkhá ñajunꞌ, porque ñúúꞌ eꞌni, nakuiꞌtsi jmiúu̱ khu̱ꞌwáꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ nikha a̱ndiu̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ numuu nithanumá. ¿Por qué lo criticaron? Porque comía con pecadores. Ahora, ñúúꞌ numuu neꞌkhe̱ xa rá a̱ndiu̱ꞌ. Murí mu̱tsa̱ꞌjuá mijna̱, ñúúꞌ numuu neꞌkha̱ Jesús. Sí, nikhaa nikhaa ú eꞌthí. Neꞌkhe̱ ga̱jma̱á nindxúún tsú na̱nguá neꞌngúú, o neꞌkhe̱ jma̱á nindxúún tsú neꞌngúú. Jesús vino por los enfermos, por los pecadores. Pero náá rí timbá jaꞌyoo gi̱nii namiájuinꞌ rá a̱ndiu̱ꞌ. Gi̱nii namiájuinꞌ rí ma̱ꞌni mba̱tiuu̱n jaꞌyoo a̱ꞌkhánꞌlú a̱ndiu̱ꞌ. Después rá, naꞌni thanaꞌlí xkui̱ rá. Ikhaa ríꞌkhui̱ propósito drígóo̱ Jesús neꞌkha̱ a̱ndiu̱ꞌ. Neꞌkhe̱ ma̱ꞌni mba̱tiuu̱n jaꞌyoo a̱ꞌkhánꞌlú, ga̱jma̱á mangaa má ma̱ꞌni thanaꞌlí a̱ndiu̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ propósito drígóo̱ Jesús neꞌkha̱ a̱ndiu̱ꞌ. Náá rí propósito drígóo̱ es que neꞌkha̱ jáñuu̱ a̱ndiu̱ꞌ. ¿Para qué? Para que el hombre se arrepienta y venga ¿a dónde? Y venga a salvación, hermanos. Arrepentimiento. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajunꞌ neꞌni a̱ndiu̱ꞌ. Neꞌkhaꞌni Jesús jma̱á nindilo. Entonces, pregunta 4 a̱ndiu̱ꞌ. Después de leer estos versículos, ¿cree que Dios tiene un interés personal en usted? Rá namiájuinꞌ Dios itha̱ni̱ ikháán rá dxáju̱ꞌ. ¿Sí o no? Xúꞌkhui̱ o̱ na̱nguá, ñujngáá a̱ndiu̱ꞌ. Ñujngáá namiájuinꞌ itha̱ni̱. U̱ya̱lá kuandiu̱ꞌ, rígi̱ ñajunꞌ mbá rí mitsiꞌyá a̱ndiu̱ꞌ. Ñujngáá rá, porque mámbá tsú ikháa̱nꞌlú a̱ndiu̱ꞌ, namiájuinꞌ Dios iꞌni a̱ndiu̱ꞌ. Namiájuinꞌ Dios iꞌni mámbá tsú ikháa̱nꞌlú. Ikhaa jngóó rí naꞌthí a̱ndiu̱ꞌ. ¿Cree que Dios tiene un interés personal en usted? Rá namiájuinꞌ Dios tha̱ni̱ ikháán rá dxáju̱ꞌ. ¿Sí o no? Sí, hermanos. ¿Por qué? Porque nos ama, hermanos. Porque nos ama. Porque quiere lo mejor para nosotros. Nandoo rí méjánꞌ para ikháa̱nꞌlú a̱ndiu̱ꞌ. Nandoo khaꞌyaꞌlí, ikhaa jngóó rí namiájuinꞌ iꞌni mámbá tsú ikháa̱nꞌlú a̱ndiu̱ꞌ. Ngaa̱ u̱ya̱lá kuandiu̱ꞌ, rígi̱ ñajunꞌ mbá rí jaꞌyoo ma̱khuraꞌja̱ꞌlú rí wakhí rígi̱. Rí salvación xkui̱ rá a̱ndiu̱ꞌ. Rá personal ñajunꞌ rá, o porque yá nikhá riñu̱ꞌ mi ikhúún rá, yá nikháwíi̱n má xógíínꞌ. ¿Por familia imiájuinꞌ Dios iꞌni o personal imiájuinꞌ? Personal dxáju̱ꞌ. Ikháán jamí ikhúún mámbá ú a̱ndiu̱ꞌ, mámbá jamí Dios ú. Xágoo mira̱thi̱ ikháán rá, naju̱ma̱ꞌla e̱tha̱nꞌla tiempo jidíꞌ jú a̱ndiu̱ꞌ. Xúꞌkhui̱ ndxa̱ꞌjua̱ mi náá ikhúún tiempo jidíꞌ. No, pues católico má ñajunꞌ mangúún e̱tha̱, porque católico ñajunꞌ anu̱ꞌ rúꞌ. Ngaa̱ mbaꞌjiin xa̱bu̱ nutha xúgi̱ꞌ a̱ndiu̱ꞌ. Ah, no, evangélico má ñajunꞌ mangúún, cristiano má ñajunꞌ mangúún ithi, pero ra̱wáꞌda̱a Jesús nawaku̱ iñí a̱ndiu̱ꞌ. I̱ndóó má xa̱bu̱ nekhi̱ ú neꞌne decisión drígóo̱, o i̱ndóó má agú nekhi̱, o i̱ndóó má wada̱ ú. Ngaa̱ ñúúꞌ ithi xkui̱ rá, pues yá xógíñáa̱ꞌxu̱ꞌ má ñajunꞌxu̱ꞌ cristianos. Na̱nguá andiuꞌ. Xúni rí salvación neꞌthí, personal ñajunꞌ andiuꞌ. Mámbá jma̱a Dios andiuꞌ. Mámbá jma̱a Dios. Ikhaa ríꞌkhue̱ eꞌsngáꞌlú pasaje rígi̱ꞌ andiuꞌ. Xúni ágoo mu̱ꞌni̱nuwiꞌ más Dios rá andiuꞌ. Yáá ndiꞌyá, mbá Dios personal ñajunꞌ. Mbá Dios tsú xógíꞌ naninuꞌ ñajunꞌ. Mbá Dios tsú nandoo ma̱ꞌni thanaꞌ ñajunꞌ. Nandoo ma̱ꞌni khá riña̱ꞌ andiuꞌ. Pero náá rí xúni ágoo mitsinuwiꞌ Dios tsúgi̱ꞌ rá andiuꞌ. Xúni ágoo mitsinuwiꞌ. Mbaꞌjiin xa̱bu̱ nura̱xi̱ mi̱jna̱ rígi̱ꞌ, pero xúni ágoo ma̱ninuwiꞌ Dios na̱nguá e̱yo̱o̱ rúꞌ. Bueno, a̱jngáá rawuun Dios naꞌthánꞌlú xúni ágoo mu̱ꞌni̱nuwiꞌ andiuꞌ. Uyá, tsáá magoo ma̱gu̱xnúu Juan 5:39 andiuꞌ. Uyá andiuꞌ. Escudriñad, ¿qué dice? Náá rí jaꞌyoo mura̱xnulú me andiuꞌ. Ngaa̱ udxawíínla náa̱ miꞌpha̱a̱, xúgi̱ꞌ jaꞌnii eꞌthá náa̱ miꞌpha̱a̱ andiuꞌ. Ikháa̱nꞌla nunigajma̱ wéñaꞌla iyuuꞌ a̱jngáá rawuun ana̱ꞌlú, numuu rí nakhu̱ma̱ꞌla rí ikhí muxkhamala rí ma̱khuwala khámuu mbiꞌji. Mú ikhaa má yi̱ꞌ ríꞌkhui̱ naꞌthá rí méjánꞌ ma̱numu̱ꞌ mangaa eꞌthí andiuꞌ. Tsáá eꞌthá rígi̱ꞌ, Jesús eꞌthá andiuꞌ. Phú ikháa̱nꞌla, xúniꞌ eꞌthí nura̱xnuu wéñaꞌla a̱jngáá rawuun Dios. Rá, ngaku rí nura̱xnuu wéñaꞌlú rá andiuꞌ. Ah, no, xúniꞌ itha xa̱bu̱, xágoo lá mira̱xnuu Biblia porque ra̱ꞌkhá ndo̱ tsáá magoo ma̱gu̱xnuu ríꞌkhui̱, sino que ñúi̱ ithi andiuꞌ. Ma̱jmeyaꞌ mú nara̱xnuu Biblia, ma̱tha̱skhagui̱n aꞌni ithi. Na̱nguá andiuꞌ, Jesús eꞌthá, náá rí eꞌthánꞌlú Jesús, ara̱xnuu a̱jngóꞌ. Ura̱xnuu wéñaꞌla a̱jngóꞌ. Pero ñúúꞌ itháánlú xa̱bu̱ ikháa̱nꞌlú na̱nguá, xára̱xnuu a̱jngáá rawuun Dios ithi andiuꞌ. Na̱nguá, uyá, xúniꞌ eꞌthí andiuꞌ. Manera ríꞌkhui̱ mitsinuwiꞌ Dios andiuꞌ. Rá ndu̱ya̱ rá. Yi̱ꞌ rígi̱ꞌ andiuꞌ. Yi̱ꞌ rígi̱ꞌ, na̱ju̱ma̱ꞌla neꞌthá tiempo jidíꞌ. Nguáthá libros gati awúun mbóó chímba̱a̱ libro rígi̱ꞌ. Nguáthá niꞌthá. Yáá nimbumalaꞌ. 66 andiuꞌ. Nguáthá náa̱ Antiguo Testamento niꞌthá andiuꞌ. 39, ngaa̱ náa̱ Nuevo rá. 27 andiuꞌ. Awúun mú rí ikháán nara̱xnuu yi̱ꞌ rígi̱ꞌ dxájuꞌ. Mitsinuwiꞌ xúni jaꞌnii Dios dxájuꞌ. Xúni jaꞌnii. Xúni jaꞌnii Dios. Nandaꞌ mitsinuwiꞌ xúni jaꞌnii Dios. Mbá Dios de misericordia, mbá Dios de amor, mbá Dios de bondad, mbá Dios de compasión, mbá Dios de gracia. Náá mitha̱xkhama rá. Náa̱ a̱jngáá rawuun Dios rígi̱ꞌ mitha̱xkhama dxájuꞌ. Ngaa̱ ikhaa ríꞌkhui̱ ñajunꞌ mbá rí mu̱ꞌgua̱ ruꞌyáá wakhí rígi̱ꞌ andiuꞌ. Rí i̱mba̱ manera xúni ma̱goo, rí timbá rá andiuꞌ, rí timbá rí mitsinuwiꞌ Dios. Ndayóꞌ mira̱xnuu a̱jngóo̱. Mú nandaꞌ mitsinuwiꞌ xúni jaꞌnii, ara̱xnuu a̱jngóo̱ dxájuꞌ. Leer la Biblia, ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá náa̱ Juan 5:39 andiuꞌ. Leer o escudriñar o meditar en la Biblia. A̱jndo̱ náá rí a̱jngáa̱ yaꞌla mugíꞌma ikháa̱nꞌla ikhí andiuꞌ. Ngaa̱ mú nugíꞌmala miꞌpha̱a̱ rá, ugíꞌmala ma̱gu̱xnú a̱jngáá rawuun Dios. Khuaꞌnii á. Jeremías 33:3 andiuꞌ. Ndawrí nama̱ñaꞌla de memoria mbaꞌjáa̱nꞌla texto ríꞌkhui̱. Xúni eꞌthá andiuꞌ. Clama a mí y yo te responderé y te enseñaré cosas grandes y ocultas que tú no conoces. Xúni eꞌthá andiuꞌ. Clama a mí. Ora nándo̱ꞌ mundxa̱ꞌjuá mi̱jna̱ rígi̱ꞌ andiuꞌ, ngaa̱ mu̱mbáyú tikhuáa̱nꞌla rá. Xúniꞌ uꞌthá a̱jngáá rí clamar lúꞌ. Xúniꞌ uꞌthá rí clamar. Xúniꞌ loꞌ á. Atha̱riga̱. Ajá. Xúniꞌ uꞌthá rí ma̱khua̱ra̱ꞌja̱ꞌlú xúgi̱ꞌ ikháa̱nꞌlú rí mu̱ꞌthá rí clamar andiuꞌ. Atha̱nda̱ꞌja̱. Ñúúꞌ i̱mba̱ a̱jngáá ma̱goo ma̱jma̱ꞌlú. Ajá, ajá, pero rí mu̱ꞌthá ikháa̱nꞌlú rí clamar. Xúniꞌ ágoo mu̱ꞌthá. A̱ra̱thakháñíi̱. Tséo̱ mú rí naꞌñu, xúni uꞌthá rá mí rí miꞌpha̱a̱, mú naꞌñu encajar a̱jngáá rígi̱ꞌ dxájuꞌ. A̱jndo̱ xú rí atha̱ndxa̱ꞌjuá ráꞌja̱ eꞌthá rí clamar ikhruaꞌjuꞌ ikhúún. Xú athandxaꞌjuá ráꞌja mú rí, rá, athandxaꞌjuá gakhi̱, athandxaꞌjuá ráꞌja mú rí xtáa̱, ra̱ꞌkhá mú rí xtáa̱ rá mí, sino que athandxaꞌjuá ráꞌja madxáwu̱n jaꞌnii rúꞌ andiuꞌ. Pero más gisngáá rí jayé ge̱ rá rí, athandxaꞌjuá ráꞌja mi̱tha̱xkhama rí ikhí rígá rí nathayáꞌ ethé dxáju̱ꞌ. O sea, ajngáá ríꞌkhui̱ ejmúu̱. Ngakhuma ríꞌkhui̱ rí, tsú mú nakhura̱ꞌja̱ꞌla, ngakhuma rí nando̱ꞌ makhura̱ꞌja̱ꞌ rúꞌ andiuꞌ. Rí arathá raꞌja, ándale. Pero narathá raꞌja jma̱a mbá khañi̱ꞌ rí nathiáꞌ rí ikhí rígá rí nathiáꞌ róꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ gisngáá jangóꞌ rí, clama a mí, ¿y qué dice? Ahora, narathá raꞌja, pero a veces ríndo̱o nakuánúlú guꞌjuá xa̱bu̱ xúniꞌ ithalóꞌ. Ríndo̱o narathá na̱ꞌkha̱ guꞌjuá o narathá, ráxta̱a̱ a̱ꞌkhui̱ rá ói̱. Ñúúꞌ rathá ríndo̱o narathá, ráxta̱a̱ a̱ꞌkhui̱ rá ói̱. A̱jma̱ ngakhuma rí khuaꞌá, mú rí xtáa̱ o̱ ndáwáa̱ꞌ. Ngaa̱ mú rí narathá na̱ꞌkha̱ guꞌjuáá, ríꞌkhui̱ naꞌthá rí na̱ju̱ma̱ꞌ rí ikhí xtáa̱ xa̱bu̱. Ora ikhaa xkhui̱. A̱jma̱ inii ngakhuma mixtiꞌkhú ríge̱ꞌ andiuꞌ. Ríndo̱o narathá na̱ꞌkha̱ guꞌjuáá es porque xtaꞌthi̱ rí ma̱ri̱ꞌjña̱ꞌ rí ikhí xtáa̱ rúꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ ngakhuma ríge̱ꞌ andiuꞌ. Rí Jesús nathandxaꞌjuá raꞌja, pero ñúúꞌ nari̱ꞌjña̱ꞌ. Kangóꞌ ithi rí, clama a mí y yo te responderé. Y ñúúꞌ maꞌtháa̱n xkui̱ rá, mari̱ꞌjña̱ꞌ, pero ñúúꞌ maꞌtháa̱n. Te enseñaré cosas grandes y ocultas que tú no conoces. Hermanos, ñúúꞌ ñajunꞌ rí mba̱ꞌju̱ rí mitsiꞌyá rí tsíniꞌnuꞌ ikháa̱nꞌlú andiuꞌ. Rá, ndu̱ya̱ náá rí rá. Rí tsíyuꞌyá jma̱a idulú andiuꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajunꞌ. Cosas maravillosas ñajunꞌ andiuꞌ ríndo̱o natsinúwi̱nꞌ Jesús. A veces tsíyoo ethayá, pero nandoo nathañi̱ sentir náa̱ wathia̱a̱ dxájuꞌ. Entonces, rí Jeremías 33:3 naꞌthá andiuꞌ, orar a él, o clamar a él, buscarle a él, gritarle a él. Ndo̱ náá rí ajngáá yaꞌ ikháán, i̱ndóó manera xkua̱ꞌnii mitsinúwi̱nꞌ dxájuꞌ. Uyá, agoo ríꞌkhui̱ jayá andiuꞌ, clame a Dios contándole sus alegrías y sus penas, pidiendo su favor. Xúniꞌthá andiuꞌ, a̱ngiyaꞌ náa̱ Dios, aratháa̱n rí gagi xtan, pero mangaa má xúniꞌthá rí sus penas, ríndo̱ xtan migínaꞌ, ríndo̱ xtan migínaꞌ, ríndo̱ xtan namiájuinꞌ, ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá andiuꞌ. Aratháa̱n: Dios, xtáa̱ gagi, pero nathiára ríge̱ꞌ karanújngo̱ꞌ. Nando̱ꞌ ma xtáa̱ gagi, pero ríge̱ꞌ karanújngo̱ꞌ. Rá makhuraꞌjo̱ jaꞌyáꞌ rá. Makhuraꞌjo̱ jaꞌyáꞌ dxájuꞌ. Makhuraꞌjo̱ jaꞌyáꞌ Jesús. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajunꞌ xkui̱ rá andiuꞌ, rí naꞌthí clamar andiuꞌ. Rí rigajma ngakhuma, rí timbá ngakhuma andiuꞌ, un Dios personal. A̱sndo̱ rígí andiuꞌ, ¿rá rígá mbá gitraxi̱, a̱sndo̱ rígí rá? ¿Rá rígá mbá gitraxi̱? Na̱nguá má. Mu̱ꞌgua̱xóó xku̱ rúꞌ andiuꞌ. Ikhaa xúꞌkhui̱ i̱thá nami̱ꞌpha̱ꞌ mu̱ꞌgua̱xóó i̱thá. Rí rigajma ngakhuma andiuꞌ, conociendo a Dios por lo que Él es. Atsinúwi̱nꞌ xú rí jaꞌnii ikhaa̱ dxájuꞌ. Dios busca tener siempre una relación de amor con cada persona. La Biblia nos describe cómo los personajes bíblicos conocieron a Dios a través de sus nombres y sus características. Uyá andiuꞌ, nininúwi̱nꞌ xa̱bu̱ tiempo rí ñúú andiuꞌ, manera xúni jaꞌnii, manera xúni mbiꞌjiuu. Mbaꞌja inii nambiꞌjiuu tsú Dios e̱ꞌkha náa̱ Biblia andiuꞌ. Na̱ꞌkha̱ mixtiꞌkhu inii, mbu̱ꞌyáá tikhu jayuꞌ xúgi̱ꞌ, náa̱ rí nasngájma mine ikhaa rí ñajunꞌ andiuꞌ. Náa̱ níjñúú cuadro rí mba̱ꞌ ríꞌkhui̱ andiuꞌ. Rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ eꞌthá. ¿Está dedicando tiempo para conocer a Dios en una forma más profunda? ¿Rá namiájuíin mitsinuu i Dios má i̱má má mbiꞌji rá dxájuꞌ? ¿Xúꞌkhui̱ o̱ na̱nguá? Respuesta ikháa̱nꞌla ja rá andiuꞌ. Si su respuesta es negativa, ¿está usted dispuesto a comprometerse con Dios a dedicar tiempo de su vida diaria para conocerlo a través de la oración y de la lectura bíblica? E̱ꞌthá andiuꞌ. ¿Sí o no? Este compromiso es muy importante. Hoy es el día para conocer más al que lo amó y entregó su vida por usted en la cruz. Náá rí eꞌthí rá andiuꞌ, importante makhuraꞌja̱ꞌlú ríge̱ꞌ andiuꞌ. Náá rí neꞌni Dios má nindi̱ꞌlú andiuꞌ. Náá rí xúni ágoo mitsinuu i̱. Ndayóꞌ miraxnuu ajngóo̱ dxájuꞌ. Ndayóꞌ midxu̱ꞌ náa̱ ajngóo̱, ndayóꞌ mithani tsákun inúu̱ para que rí ma̱goo mithia̱ xúni jaꞌnii ikhaa andiuꞌ. Náa̱ página 7 andiuꞌ. Nda̱ꞌ má iñu̱ꞌ muri̱ꞌjña̱ꞌla ikhí rá, personal ikhí rá andiuꞌ. Xágoo ma̱xnaꞌla respuesta ikhúún rá, rí ikhí rá andiuꞌ. Náa̱ Génesis 17:1 andiuꞌ. Xñúú nambiꞌjiuu Dios ikujma ikhí. Mbaꞌjín andiuꞌ, nando̱ꞌ mañu̱u̱ aclarar ríge̱ antes rí ma̱ꞌgua náa̱ ngára̱wa̱nda̱ꞌlú rá. Mbaꞌjín nundxa̱ꞌjua̱mijnaꞌ andiuꞌ. Ñujngá rí Jehová eꞌñuu aparecer náa̱ Antiguo Testamento nga Jesús náa̱ Nuevo Testamento rá andiuꞌ. Mbaꞌjín naŋawin jma rígi̱ꞌ. Nga mbaꞌjín nutha rí, entonces, i̱mba̱ Dios tsú náa̱ Nuevo Testamento nga mbáá tsú náa̱ Antiguo xkui̱ rá. Na̱nguá andiuꞌ, sino que nambiꞌjiuu mixtiꞌkhú nexnámine̱ andiuꞌ. Jehová niguma reconocer jma o Yahvé ne̱ꞌkha̱ rí náa̱ phú nakhúú ajngáá rígi̱ꞌ rá andiuꞌ. Ne̱ꞌkha̱ nakhúú rí niwaꞌthá riyaꞌla náa̱ xtílu andiuꞌ. Pero ikhaa má Dios ñajunꞌ andiuꞌ. Ikhaa má Dios ñajunꞌ. Ra̱ꞌkháá xú rí nutha testigos de Jehová rí i̱ndóó má Jehová xtáa̱ andiuꞌ. Na̱nguá. Mbá nambiꞌjiuu Dios ú ñajunꞌ ríꞌkhui̱ andiuꞌ. Nga ikhaa ríꞌkhui̱ mbu̱ꞌyáá mbá xúgi̱ꞌ. Náa̱ Génesis 17:1 andiuꞌ. Tsáni xkhama ma̱goo ma̱guxnuu. Uya, xúni neꞌthá Dios, xúni neꞌthúu̱n Abraham andiuꞌ. ¿Nguátha tsiguꞌ Abraham neꞌthí? ¿Nguátha tsiguꞌ gíꞌdoo Abraham? 99 andiuꞌ. Nga, ¿nguátha tsiguꞌ aꞌdiuu̱ rá? Ikhaa má andiuꞌ, mijngi má ríꞌkhui̱ tsiguꞌ ngriguu̱n. Yá nekhi̱n andiuꞌ. Nga ñúú eꞌthúu̱n Dios Abraham. Abraham, ikhúún ñaju̱nꞌ Dios, xúni jaꞌnii Dios tsúgi̱ꞌ ñajunꞌ eꞌthí andiuꞌ. Todopoderoso. Ahora, rí ajngáá todopoderoso gi̱ andiuꞌ, ¿xúni khura̱ꞌja̱ꞌla ajngáá rígi̱ꞌ la? Porque ikhaa ríꞌkhui̱ e̱ꞌkha̱ mbá gitraxi̱ rígi̱ꞌ. ¿Qué nombre se le da a Dios en Génesis 17:1? El Todopoderoso. Entonces, ¿qué significa para nuestras vidas decir que Dios es todopoderoso? Ñúú yuaꞌthá ríꞌkhui̱ andiuꞌ. ¿Xúni khura̱ꞌja̱ꞌla ikháa̱nꞌla rí nuraꞌthí todopoderoso? Que tiene poder sobre todas las cosas. Ahora, ¿rá i̱ndóó má tsu̱du̱u̱ numbaa rígi̱ꞌ gíꞌdoo tsiakhi rá andiuꞌ? Na̱nguá, xógíꞌ andiuꞌ. Ríndo̱ naꞌthí todopoderoso es que quiere decir todo, hermanos. En el cielo, en la tierra, debajo de la tierra, o xú má rí neꞌthá Jesús náa̱ Colosenses rá, cosas visibles e invisibles. Rí nakujma jamí rí tsíkujma, pero ikhaa eꞌthá ñajuu̱n andiuꞌ. Xógíꞌ eꞌthá ñajuu̱n ikhaa. Ndaꞌndi̱tháa̱n rí xágoo ikhaa masngájme tsiakhiyuu̱ andiuꞌ. En xógíꞌ momento nasngájme tsiakhiyuu̱ ikhaa. El Todopoderoso. Ahora, naju̱ma̱ꞌla ikháa̱nꞌla andiuꞌ, i̱ndóó má chímba para que rí ma̱goo makhura̱ꞌja̱ꞌlú rá. Ñúú promesa eꞌñuu Abraham rígi̱ꞌ ríndo̱ neꞌthúu̱n rígi̱ꞌ. Ñúú promesa eꞌñuu Abraham. Náá rí promesa eꞌñuu Abraham. Quiero raxnula mañu capítulo 17 para que rí makhuraꞌja̱ꞌla andiuꞌ. Pero tsú ya niraxnuu rígi̱ꞌ. Ñúú promesa eꞌñuu. Es que rí naꞌthúu̱n andiuꞌ, rí aꞌdiuu̱ ma̱gi̱ꞌdaa mbáá ada̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ promesa e̱ꞌkha ngakhuma andiuꞌ. Naꞌthúún rí ma̱gi̱ꞌdaa mbáa ada̱. Ahora, nguátá tsigu aꞌgúni khi̱n Sara rá. Pues más de 90 gíꞌdoo andiu. Rá xó xtáa en edad rí ma̱gi̱ꞌdaa ada̱ rá. Na̱nguá. Na̱nguá andiu. Rá murí mu̱dxawín tiempo rígi̱ꞌ rí mbá xíñaꞌ de 80 años gíꞌdaa ada̱, xúni áju̱mu̱ xa̱bu̱. O sea, nakha normal rá me andiu. Pero Dios, ora, ñunga e̱tha̱nꞌla rígi̱ꞌ rá, porque tiempo jidí andiu. Murí nuraxnula capítulo 12, 11, 13, 14, 15, muxkhamala rí Dios neꞌthúún Abraham andiu. Maxnaꞌ ye mbáa ada̱ neꞌthúún. Nga ñúú neꞌthá Abraham rá, ninduꞌjuájmaa̱ Dios andiu. Ninduꞌjuájmaa̱. Murí nuraxnula capítulo 17 mbi̱ya̱ rí ikhaa ríꞌkhue̱ neꞌni. Ninduꞌjuájmaa̱ Dios eꞌthúún, pero yá nekhía̱nꞌxu̱ꞌ rúꞌ. Bueno, ra̱ꞌkhá rí nekhíi̱n, nekhíi̱n, nekhíi̱n. Bueno, mangaa má rá, yá nekhíi̱n má nu. Nga, porque na xáguma wadi̱ jera me, pero yá nekhía̱nꞌxu̱ꞌ eꞌthí. Yá wanuwáa̱nꞌxu̱ꞌ, ándale, yá wanuwáa̱nꞌxu̱ꞌ eꞌthí andiu. Yá wanuwáa̱nꞌxu̱ꞌ de edad eꞌthá Abraham. Nga eꞌthúún, yo soy el que le dijo, el Todopoderoso. Nga masnga̱jmá rí ngakuꞌ rí gúꞌdo̱ꞌ tsiakhi̱ eꞌthí andiu. Nga naraxi̱ꞌla. Rá nigi̱ꞌdaa a̱dióo̱ Sara jma̱a Abraham rá. Nigi̱ꞌdaa andiu. Entonces, rá rígá rí imposible para Dios xkui̱ rá. Na̱nguá andiu. Ríndu ikhaa nasngájme tsiakhiyu andiu. Ndaꞌndithá rí mingíjiuꞌ para ikhaa. Nigi̱ꞌdaa Abraham andiu. Isaac nimbiꞌjiuu. Isaac nimbiꞌjiuu. Entonces, ¿qué significa para nuestras vidas decir que Dios es todopoderoso? Gíꞌdoo tsiakhi̱ asndo̱ ná. Xkuaꞌni gíꞌmala. Xúꞌkha, gíꞌdoo tsiakhi̱ ndo̱ ná ni gíꞌmala. Xúꞌkha má. Akuáꞌla kuá. Sale pues. Pregunta 7 andiu. Manda̱jo̱ dxáju̱ Juan maguxnú. Éxodo 34:14, uyá imba texto andiu. Ná rí nambiꞌjiuu iwaꞌ xná gi̱. Éxodo 34. Kandiu yá ná ekha Éxodo andiu. Ná ekha. Na Biblia andiu. Éxodo 34:14. Xúne e̱thá andiu̱. Tsá má ku magu̱xnú. Uyá andiu̱. Ná rí xthango exnú Dios pueblo de Israel rígi̱ꞌ. Ná rí xthango exnali ikháa̱nꞌlo. Ná rí xthango exnú xa̱bu̱ andiu̱, xa̱bu̱ xuajiñu. Porque no te has de inclinar a ningún otro dios. Ñu̱nga rá, porque xúne jaꞌnii Jehová ti. Pues Jehová, cuyo nombre es celoso, Dios celoso es. Uyá andiu̱. Ná rí mba̱ nambiꞌjiuu gi̱. Xí nuꞌthá rí celoso rí miꞌpha̱a̱lo. Mixthaxíyi andiu̱. Mixthaxíyi Dios. Celoso ñajuunꞌ. Tsíyoo rí mitha̱ni̱ mbaa̱ ikhaa jamí mitha̱ni̱ mbaa̱ imbá andiu̱. Na̱nguá. Mbáwi ikhaa iyoo mitha̱ni̱ mbaa̱. Ikhaa jngóo naꞌthí andiu̱. No te inclinarás a ningún otro dios. Rí no te inclinarás, xúne jma̱ꞌlú ajngáá ríꞌkhui̱ lú. Xátasmítiga̱ꞌ. Xúkhua̱. Xátani tsakuminaꞌ. Xátasmítiga̱ꞌ inuu dimbá dios eꞌthí andiu̱. Ñu̱nga rá, porque mixthaxíyi Dios tsú ngakun andiu̱. Mixthaxíyi. Tsíni̱gu̱ꞌ ríndo̱ rí natatsínájma dxáju̱. Mbá gitsínájma iguma andiu̱. ¿Por qué está celoso Dios? Ahora, uyalá kuá andiu̱, ya ikhí nixkhamalú respuesta. ¿Cuál es el nombre que se le da a Dios en Éxodo 34:14? Es celoso. Y luego, versículo 14 y 15, hermanos. ¿Por qué está celoso Dios? Uya ñu̱nga rí mixthaxíyi andiu̱, o ñu̱nga rí naxíyu. Tsá má ku magu̱xnú versículo 14 y 15. Uyá andiu̱. Por tanto, no harás alianza con los moradores de aquella tierra. Ñu̱nga rí celoso rá andiu̱. Tsíyoo rí mitha̱ni̱ mbaa̱ imbá dxáju̱. Ikhaa ríꞌkhue̱. Tsíyoo rí mitha̱ni̱ mbaa̱ imbá. Ñu̱nga rá ti, no harás alianza. Murí nakhura̱ꞌju̱n partidos políticos rí xíꞌnu rá andiu̱, wénú aꞌninu. Rí ra̱jáꞌyoo ma̱ri̱gá alianza. Pero ra̱ꞌkhá sobre ríꞌkhue̱ eꞌthí andiu̱. Ra̱ꞌkhá sobre ríꞌkhue̱ eꞌthí. Sino que ñúꞌ eꞌthí. Xámbáxa̱ꞌ jmiáa̱ꞌ dxáju̱. Ñu̱nga rá eꞌthí, porque mi̱dxu̱ꞌ ji̱dxúꞌ nga̱ mitha̱ni̱ mbiꞌ i̱ꞌwíꞌ dioses dxáju̱. Ikhaa ríꞌkhue̱. Ikhaa jngóo rí naꞌthí rí mixthaxíyí andiu̱. Dios drígáꞌlú. Uyá andiu̱. Ñu̱nga rí tsíyoo mu̱ꞌgua rá. ¿Por qué está celoso? Porque no quiere adoración a otro que no sea Dios. Porque adorar a otro que no es el verdadero Dios es idolatría, hermanos. Ñu̱ ñaju̱nꞌ rí idolatría rá andiu̱. Idolatría es poner algo o alguien en el lugar que le corresponde a Dios. Eso podría ser la familia, el deporte, el trabajo, los amigos. Uyá andiu̱. Rígi ñaju̱nꞌ rí mixthaxíyi Dios andiu̱. Ríndo̱ nathagíꞌ gi̱nii familia drígáa̱ꞌ, ga̱ después ithagíꞌ Dios. O nathagíꞌ gi̱nii mbá imagen, pero tsítha̱ni̱ mbaa̱ Dios tsú jaꞌyoo mitha̱ni̱ mbaa̱. Naxíyu Dios xkue̱ rá andiu̱. Ahora, ñúú ma̱goo ma̱ꞌni mbá ídolo náa̱ vida drígáꞌlú rá. Bueno, uyá andiu̱, uyá lista rí naxní ꞌkhui̱. Marque con X las áreas que están desplazando a Dios en su vida. Mu rí rígá tikhu rígi̱ꞌ rí naꞌñaꞌ matsíngua̱ꞌ náa̱ Dios rá dxáju̱ꞌ, a̱tha̱gíꞌ má ikhaa, mu rí na̱nguá má rá, méja̱ꞌ má dxáju̱ꞌ. Rá trabajo naꞌni rí matsíngua̱ꞌ náa̱ Dios rá eꞌthí. Rá amigos naꞌni rí matsíngua̱ꞌ náa̱ Dios rá. Rá familia naꞌni rí matsíngua̱ꞌ náa̱ Dios rá. Rá televisión naꞌni rá a̱ndiu̱. Rá mbúkha̱ naꞌni rá. Rá novio eꞌni rá eꞌthí, rá novia eꞌni rá eꞌthí, rá deporte eꞌni rá, hábitos eꞌni rá. Ñúú eꞌni matsíngua̱ꞌ náa̱ Dios. Uyáa̱ a̱ndiu̱. Mbaꞌja nuthu tsíkhuraꞌja̱ꞌlú rígi̱ꞌ a̱ndiu̱. Pero naꞌni mbá rí, en lugar que mitha̱ni̱ mbaa̱ Dios, tsáá itha̱ni̱ mbaa̱. Natha̱ni̱ mbaa̱ ñaju̱nꞌ, natha̱ni̱ mbaa̱ familia, natha̱ni̱ mbaa̱ i̱ꞌwáꞌ rí rígá a̱ndiu̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñaju̱nꞌ. Rá rígá nguátha̱ rígi̱ꞌ náa̱ ikháa̱nꞌlú rá a̱ndiu̱. O i̱ꞌwáꞌ rá. Ikháa̱nꞌle yaja rá a̱ndiu̱, o gíꞌma personal ñaju̱nꞌ rígi̱ꞌ rá. Pregunta 8 a̱ndiu̱. Pregunta 8. Ma̱goo mi̱raxnuu dxáju̱ꞌ Carolina. Ajá. Ñúú eꞌthá Efesios 2:14 a̱ndiu̱. Ñúú ñaju̱nꞌ ikhaa eꞌthí, Efesios 2:14. Náa̱ Antiguo Testamento juálú náŋia̱ a̱ndiu̱. Ora mu̱ꞌgua̱ náa̱ Nuevo Testamento rá. Ríꞌkhui̱ rí mitsiꞌyá a̱ndiu̱, porque nandoo nakualú nájma̱, nájma̱ ríndo̱o kuaꞌdáálú káxi̱ ajngáá rawanaꞌlú mekhuíá a̱ndiu̱. Efesios 2:14. Tsáá nixkhamá ma̱goo ma̱gu̱xnúú a̱ndiu̱. Ajá. Según Efesios, se nos dice que Él es, ¿qué? Nuestra paz, hermanos. Nuestra paz. Para usted, ¿qué quiere decir que Él es nuestra paz? Ñúú yuaꞌthá rí ikhaa ñaju̱nꞌ paz. Ra̱ꞌkhá la rí nawáá rí dáá ríꞌkhui̱, rí nawáá paz, paz, paz. Ra̱ꞌkhá ikhaa ríꞌkhui̱. Na̱nguá, ra̱ꞌkhá ikhaa ríꞌkhui̱ a̱ndiu̱. Nawáá ñu̱ꞌ rí dáá ríꞌkhui̱, creo que nudxawíín ikháa̱nꞌla. Pero ra̱ꞌkhá ikhaa ríꞌkhui̱ a̱ndiu̱. Ra̱ꞌkhá ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthí. Ñúú yuaꞌthá a̱ndiu̱. Él es nuestra paz. Ara, udxawíínla náa̱ miꞌpha̱a̱ a̱ndiu̱, ma̱gu̱xnúú náa̱ miꞌpha̱a̱, xú rígá Efesios náa̱ miꞌpha̱a̱ ju̱mu̱ꞌ. Xúgi̱ꞌ jaꞌnii eꞌthá a̱ndiu̱. Kristo neꞌni rí mambáxi̱ꞌlú khamí niruwáa̱nꞌlí rí manindi̱ꞌlú i̱mbóó xuajin. Nákhí rí wajiúúꞌ xú xa̱bu̱ judíó khamí tsú ra̱ꞌkhááꞌ judíó ñajuunꞌ, tsíñúu̱ úyamijní, a̱sndo̱o xú rí mbá xú neꞌni wa̱jinꞌ jaꞌnii̱, khamí ríndo̱o nikháñuu Kristo, neꞌni gámbáa̱le xu̱u̱ꞌ snga̱ꞌ ríꞌkhui̱. Náá rí eꞌthí rá a̱ndiu̱, na tsímbáxuu̱n nua̱ a̱ndiu̱. Ngaa̱ náá rí neꞌni Kristo Jesús rá, ríndo̱o niꞌkhá jáñuu rá a̱ndiu̱, neꞌnii̱ rí muruamijnáa̱lú xa̱bu̱, rí mambáxi̱i̱nlú xa̱bu̱ a̱ndiu̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ neꞌnii̱. Neꞌnii̱ rí mambáxi̱i̱nlú. Ikhaa jngóó rá, ñí iyoꞌthá rí ajngáá paz a̱ndiu̱, na̱ꞌkha̱ de nakhúú ajngáá rí ma̱xta gagi, ma̱xta tsímá. Rí náa̱ nakhúú ajngáá rígi̱ꞌ a̱ndiu̱, rí náa̱ griego, nanduaꞌthá rí giꞌtháriya̱a̱ꞌla náa̱ xtílú a̱ndiu̱. Tiempo de quietud phú iyoꞌthá a̱ndiu̱. Tiempo de quietud, mbá momento rí tsímá a̱ndiu̱, rí tsímá kri̱ga̱. Kha a veces rí tsáa̱nꞌla nakua xanáá ndu̱ya̱a rí tsímá xtaꞌjun, xndóó nawáá tsímá ka̱ gi̱ŋáꞌ. Akhá xkua̱, tsímá tha̱ñe̱ sentir. Bueno, tikhuun má rá, mí tikhuun támiginé sentir, porque mbákhúu̱n, pero xkua̱ꞌnii buenú yo̱o̱ ikhúún a̱ndiu̱, ríndo̱o tsímá tha̱ñe̱ sentir rú, tsímá jun ingitháa̱n rú. Ikhaa ríꞌkhui̱ iyoꞌthá a̱ndiu̱. Ngaa̱ ñúúꞌ neꞌni̱ ikhaa̱ rá, niruwáa̱nꞌlí, niruwáa̱le xuajin a̱ndiu̱. Niruwáa̱le xuajin. Ikhaa jngóó xkui̱ rá a̱ndiu̱. Ngi̱traxi̱ rí naꞌnii̱. Se nos dice que Él es nuestra paz. Para usted, ¿qué quiere decir que Él es nuestra paz? Ma̱goo, a lo mejor ma̱goo ma̱khue̱ꞌja̱ꞌlú rá rí na̱ꞌkha̱yóo̱ rí gagi náa̱ ikháa̱nꞌlú a̱ndiu̱. Na̱ꞌkha̱yóo̱ rí gagi náa̱ ikháa̱nꞌlú. Trae gozo, trae tranquilidad, trae confianza, trae paz. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuun a̱ndiu̱, na̱ꞌkha̱yóo̱ rí gagi náa̱ ikháa̱nꞌlú a̱ndiu̱, ríndo̱o na̱ꞌkha̱nú Jesús náa̱ ikháa̱nꞌlú. Naríya̱ꞌle rí raméjánꞌ rí rígá náa̱ ikháa̱nꞌlú a̱ndiu̱. Ngaa̱ mbu̱yáá xúge̱ꞌ rá a̱ndiu̱, tikhu promesas rí naxnáꞌlú ajngáá rawuun Dios a̱ndiu̱, jma̱á nindxu̱u̱ rí ñajunlú i̱jioo̱ ikhaa̱, ríndo̱o nuꞌni̱ núwíi̱nꞌ ikhaa̱ a̱ndiu̱. Náa̱ Salmo 23 a̱ndiu̱. Náa̱ Salmo 23, uꞌyáꞌle ikhí rá, porque muri̱ꞌtha̱a̱lú Salmo rígi̱. Muri̱ꞌtha̱ ma̱káá a̱ndiu̱, mu rí ma̱goo ma̱khura̱ꞌja̱ꞌlú sobre ñúúꞌ e̱ꞌkha̱ ra̱ꞌthí, o̱ náá rí phú promesas naxnáꞌlú ajngáá rawuun Dios para ikháa̱nꞌlú tsáa̱nꞌlú ñajunlú i̱jioo̱ a̱ndiu̱. Salmo 23. Ma̱gu̱xnúú versículo 1 ikhúún a̱ndiu̱, 2 ikháa̱nꞌla, mbá xógía̱nꞌlú náa̱ 6. Salmo 23, nixkhamala. Xúgi̱ꞌ jaꞌnii eꞌthá a̱ndiu̱. Jehová es mi pastor, nada me faltará. En lugares de delicados pastos me hará descansar, junto a aguas de reposo me pastoreará. Confortará mi alma, me guiará por sendas de justicia por amor de su nombre. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu cayado me dan aliento. Aderezas mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores, unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando. Ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa de Jehová moraré por largos días. Uyáá a̱ndiu̱, rí na̱ꞌkha̱ ra̱ꞌtháa̱nꞌlú Salmo 23 gi̱, Dios recibe el nombre del buen pastor. Ahora, ríga jma̱, ríga tsú nambiꞌjiuu̱ i̱ꞌyá rí momento rígi̱, náá rí timbá gi̱ni ndiꞌyá, náá rí ñajuun gi̱ni. Na̱nguá rí gi̱ni jayuꞌ, náá rí ndiꞌyá náa̱ Génesis 17:1. ¿Él es qué? El Todopoderoso. Y luego náa̱ Éxodo, náá rí ndiꞌyá a̱ndiu̱ꞌ. Celoso. Ahora, náá rí ñajuun i̱ꞌyá xúgi̱ꞌ rá. El buen pastor. El buen pastor, hermanos. Entonces, xámbuma̱la a̱ndiu̱ꞌ. El trabajo principal de un pastor de ovejas es cuidar su rebaño. Náá rí ñajuun gíꞌdoo mbá pastor, maña̱wúu̱n mudiu̱ a̱ndiu̱ꞌ. Maña̱wúu̱n mudiu̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuun. Salmo 23 a̱ndiu̱ꞌ. Saque las promesas que allí se encuentran. Náá rí promesa xnáꞌlú Salmo 23, tsáa̱nꞌlú ñajunlú i̱jioo̱ Ana̱ꞌlú mi̱khui̱ a̱ndiu̱ꞌ. Rí timbá, muxkhama̱lú náa̱ versículo 1 a̱ndiu̱ꞌ. Náá rí ñajuun. Jehová es mi pastor, ¿qué me va a faltar? Esa es la primera promesa, hermanos. Mú rí Dios ñajuun pastor drígaꞌ, ñúú mandátigaꞌ. Ndi̱mbá. Nada me faltará. Versículo 3 a̱ndiu̱ꞌ. Versículo 3, primera parte. Ñúú ma̱ꞌni mú rí néꞌnga̱a̱ꞌ dxájuꞌ. Ñúú ma̱ꞌni. Confortará mi alma. Xí nuꞌthá rí confortar rí miꞌpha̱a̱. Ju̱mbáyúꞌ. Xí nuꞌthá rí ajngáá confortar rí miꞌpha̱a̱. Ma̱xnáa̱le tsiakhi̱ a̱ku̱nꞌlú a̱ndiu̱ꞌ. Ma̱xnáa̱le tsiakhi̱ a̱ku̱nꞌlú. Ríndo̱o nawabánꞌlú ñúú eꞌni̱. Ñúú iyaꞌ mi̱tha̱dxu̱un ríndo̱o nawabánꞌ dxájuꞌ. Ñúú iyaꞌ mitha̱dxu̱un. Á nandaaꞌ mitha̱dxu̱un ma̱ꞌthá mbá, a̱ja̱ñáꞌ wáꞌ má ruꞌ. Na̱nguá. Ñúú iyaꞌ mitha̱dxuu̱n. Oye, ra̱xná mina̱ꞌ tsiakhi̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ iyaꞌ mitha̱dxuu̱n. Ikhaa ríꞌ, ora, Jesús rá a̱ndiuꞌ, ra̱ꞌkhá i̱ndoo naꞌthá, sino que naxnúú tsiakhi̱ athia̱a̱n. Ríꞌkhui̱ rí mitsiꞌyá. Kha nagilú má ríndo̱o nu̱dxa̱wíí ajngáá tsímá mbaꞌja nuthu ríndo̱o yáá néꞌnga̱ꞌlú, ngri̱gaꞌlú. Naꞌthánlú xa̱bo̱, ra̱xná mina̱ꞌ tsiakhi̱. Ájndu̱ xú naꞌthá, oye, de veras ma̱xná tsiakhi̱. Pero ra̱ꞌkhá i̱ndoo naꞌthá tsú Jesús, sino que naxná tsiakhi̱ dxáju̱ꞌ. Confortar vuestra alma. Versículo 4, ikhí má náa̱ 3, perdón. Rí rigajma rí naꞌni a̱ndiuꞌ. Me guiará por sendas de justicia. ¿Por qué? Me guiará por sendas de justicia. Ñúú thá ríꞌkhui̱ rá a̱ndiuꞌ. Ma̱ꞌga jañáa̱ siempre náa̱ jambaa rí méjánꞌ dxáju̱ꞌ. Tsú ndañawuun mugu̱ a̱ndiuꞌ. O ndañawuun tsu̱túún. Ikháa̱nꞌla tsú nakua̱ xanáá, nakua̱ judíín xedi̱, nakua̱ judíín stuún. Ñúú i̱ñu̱u̱ xedi̱ náa̱ jambaa, náa̱ xki̱ka̱, xngu̱ti̱gúu̱n rá. Ñúú i̱ni̱ mú rí kiéka̱ xedi̱ rá. Nacha yu, nacha yu thi̱i̱n, nataxkhá ma̱tanga̱le. Nga̱ mú nagáyu̱ ikhí rí ñúú tha̱ni̱, natartanga̱le tsiakhi̱ ma̱ꞌga̱le náa̱ jambaa méjánꞌ dxáju̱ꞌ. Pora̱ndú ya̱ráa̱ a̱ndiuꞌ, Ana̱ꞌlú mekhui̱, náá rí promesa drígóo̱. Es que siempre ma̱ꞌga guáꞌli náa̱ jambaa rí méjánꞌ a̱ndiuꞌ. Siempre ma̱ꞌga guáꞌli náa̱ jambaa rí méjánꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ iyooꞌ thá a̱ndiuꞌ. Nakua̱r gíꞌma. Sale. Rí rigakhu a̱ndiuꞌ. Náá rí ñajuun rí rigakhu. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno. ¿Por qué? Porque tú estarás conmigo, tu vara y tu cayado me infundirán aliento. I̱tha̱ tsú nunigajma a̱ndiuꞌ. Ríndo̱o naꞌthí tu vara y tu cayado, rígá mbá ixi̱ me a̱ndiuꞌ, rí nangraꞌjo, rí najmúú pastores tiempo ríñú, rí gíꞌdoo gánchu̱ a̱ndiuꞌ. Nga̱ mú rí na̱ka̱ níjní mugu̱ eꞌyoo̱ rá, ñúú eꞌni. Ikhaa gánchu̱ ríꞌkhui̱ nayánguaꞌja̱a̱nle jma̱a a̱ndiuꞌ. Ahora, mundxaꞌjó mi̱na̱ ikháa̱nꞌlú rá, xájmu xkúyá o gánchu̱ Dios para ma̱jánguaꞌjánꞌlú ikháa̱nꞌlú. Ñúú ejmiu̱ para ma̱ꞌthánꞌlí rí matanga̱ꞌlú náa̱ jambo̱o̱ ikháa̱nꞌlú a̱ndiuꞌ. Ajngóo̱, tsakun, náa̱ nuni̱gajma̱ ajngáá rawuun. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthánꞌlí a̱ndiuꞌ. Entonces, ma̱goo mu̱gíꞌma̱la má xúꞌ eꞌthá texto a̱ndiuꞌ, ndóó má ndiyoꞌ mañu̱u̱ explicar rá para que rí ma̱goo ma̱khrua̱ꞌja̱ꞌlú sobre ñúú, náá rí yambáyáꞌlí ikháa̱nꞌlú. Mú nangraꞌjanꞌlú e̱yo̱o̱ ñúú naꞌni xparíguaꞌlí a̱ndiuꞌ. Nga̱ mba̱ꞌja nuthu rá, tsíni̱gu̱ꞌlú rí ma̱ꞌni xparíguꞌlú Dios. O tsáa̱ tsú ikháa̱nꞌ na̱ni̱gu̱ꞌ rí ma̱gu̱ma xparíguí ríndo̱o rí ra̱ꞌkhí eꞌni. Nimbá a̱ndiuꞌ. Na̱nguá. Pero ñúú eꞌthí, tu vara y tu cayado, ¿qué cosa? Ñúú ma̱ꞌni me a̱ndiuꞌ. Me infundirán aliento. Mba̱ꞌja nuthu me a̱ndiuꞌ, nangraꞌján dxáju̱ꞌ. Nga̱ nadámbá tsiakhi̱ya̱ꞌ. Pero ñúú eꞌthá Señor rá. Ma̱xnaꞌ tsiakhi̱ ikhúún, atanga̱ꞌla náa̱ jambo̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá a̱ndiuꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá rí me infundirán aliento. Tu vara y tu cayado me infundirán aliento. Versículo 6 a̱ndiuꞌ. Ciertamente el bien y la misericordia me seguirán solamente algunos días. Xúni̱ eꞌthí. Ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida. Así es que xámia̱ jué dxáju̱ꞌ. Mú rí nanújngaa mingíjiú ikhaa momento rígi̱ꞌ, mú rí xtá gákhi̱ ikhaa momento rígi̱ꞌ, nando̱ꞌ ma̱tha̱a̱nꞌ. Rá ma̱ri̱gá má mbiꞌji ma̱niŋa̱ꞌ Dios rá. Na̱nguá según Salmo rígi̱ꞌ a̱ndiuꞌ. Xógíꞌ mbiꞌji ma̱xtá ma̱ni̱ ndxa̱ꞌ. Todos los días de tu vida. Aunque má nijáñaꞌ dxáju̱ꞌ. Xá xkue̱ꞌthá apóstol Pablo. Ni la muerte, ni la vida, ni ángeles, ni principados, ni potestades, ninguna otra cosa creada nos puede separar del amor de Dios. Xtá seguro dxáju̱ꞌ, mú rí Jesús ñajuun pastor drígaꞌ, ndi̱tha̱ nda̱ꞌ rí mandátigaꞌ. Siempre ma̱ri̱gá rí méjánꞌ náa̱ ikháán dxáju̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá ndarígu a̱ndiuꞌ. Cuando usted lee estos versículos, ¿qué viene a su mente y corazón? Ríndo̱o naraxnuu Salmo 23, ñúú eꞌkha̱ náa̱ athia̱a̱nꞌ jamí nangakhuma̱ꞌ. Ñúú i̱rathá, ah, entonces raxtá mbáwún xkui̱ rá. Entonces narathá athia̱a̱nꞌ, xátsi̱waba mina̱ꞌ xkui̱ rú, porque ra̱ꞌkhá mbáwún ixtáa̱, sino que xtáa̱ Dios. Xúni̱ jaꞌni Dios tsúgi̱ꞌ, ndiꞌyá náa̱ Génesis. ¿Todo qué? Todopoderoso. ¿Rá ríga mbá rí xáꞌngo̱ a̱ꞌni̱ jmá ni̱ndxu̱ ikháa̱ rá, a̱ndiuꞌ? Nda̱a̱ꞌ, a̱ndiuꞌ. Xógíꞌ ma̱ꞌngo̱ ma̱ꞌni̱ jmá ni̱ndxu̱ ikháa̱. Rí imposible para ikháán, dxáju̱ꞌ, para Dios ra̱ꞌkhá imposible ñaju̱ꞌ. Xógíꞌ ma̱goo ma̱ꞌni̱ mbánu̱ ikhaa, a̱ndiuꞌ. Dios el pastor ofrece consuelo. ¿Acepta usted ser consolado o prefiere sentir lástima de sí mismo? Wágakhiaꞌ, dxíaꞌ. ¿Rá nandaꞌ rí Dios ma̱xnáꞌ consuelo rá ti, o nandaꞌ ikháán mangriga̱ꞌ, no, pues es que nathia̱ rá, nángua rígi̱ꞌ jún, nángua rígi̱ꞌ, nángua i̱mba̱ rígi̱ꞌ? Na̱nguá, a̱ndiuꞌ. Ñúú eꞌthá Jesús wakhí rígi̱ꞌ. Nando̱ꞌ ma̱ni̱ndxu̱ꞌ ikhúún consolador drígaꞌ, tha̱a̱nꞌ. Ikhúún ñaju̱ꞌ pastor drígaꞌ, tha̱a̱nꞌ. Rí ríga̱ jma̱a, a̱ndiuꞌ. Personal ikhí rá, a̱ndiuꞌ. ¿Está usted andando en esos caminos justos? ¿Sí o no? ¿En qué caminos anda actualmente? ¿Náá rí jamba̱ ngriga̱ ikháán xúgi̱ꞌ, dxáju̱ꞌ? ¿Náá xtaa xúgi̱ꞌ? ¿Rá xtaa náa̱ jambo̱ Dios rí ngajkun rá, o nathaꞌyá i̱ꞌwáꞌ jamba̱ rí ra̱ꞌkhá ajngóo Dios ñaju̱ꞌ? ¿Siente que Dios se preocupa por usted? Sí, hermanos. ¿Cree que usted podría realmente llegar a conocer a este Dios personal? ¿Rá naju̱ma̱ꞌ, rá ma̱ꞌngo̱ mi̱dxa̱ꞌnú mi̱tsi̱nuwii̱ꞌ Dios tsúgi̱ꞌ rá? Ma̱ꞌnga̱ꞌ, dxáju̱ꞌ, porque ikhaa naxnáa̱ tsiakhi̱. Ikhaa naxnáa̱ tsiakhi̱. ¿Estaría dispuesto a seguir estudiando la Biblia diariamente para llegar a conocerlo mejor? ¿Rá miraxna̱ mína tsiakhi̱ rá ti, miraxnú ajngóo̱ mu rí mitsinuwii̱ꞌ Jesús itháa̱n mámbá mbiꞌji? A̱ndiuꞌ, nando̱ꞌ maña̱ꞌla animar. Aráxnú ajngáa rawú Dios. Niwa̱ꞌ má ruráxnú, a̱ndiuꞌ. Gamaꞌthánlí mugua̱ ruráxnú xóó ajngáa rawú Dios. Nijñúú rígi̱ꞌ, a̱ndiuꞌ. Ya ikhí rá, como rí personal má ja rá, a̱ndiuꞌ, xáꞌ maxna̱ꞌla respuesta ikhúún rá, ikháa̱nꞌla jaꞌyoo muri̱ꞌjña̱a̱la ikhí rá, a̱ndiuꞌ. Lea la lista de los nombres de Dios que aparece abajo y medite en ellos durante esta semana. Naju̱ma̱ꞌla náa̱ estudio rí nigajma̱ má jidí náa̱ volumen 1 rá, nexnáꞌlí mbá lista má ikhí tikhu cosas, pero nando̱ꞌ muya̱ rígi̱ꞌ, a̱ndiuꞌ. Si alguno es significativo para usted, márquelo y agradezca al Señor por la bendición que recibió a través de este nombre. Rígá mbá nguáthá nambiꞌjiu̱ rí naxnáꞌlí gi̱a̱, a̱ndiuꞌ, rí ñaju̱ꞌ ikhaa, rí ñaju̱ꞌ Jesús. Nga uya̱, a̱ndiuꞌ, ma̱ꞌgá ragu̱xnú ikhúún, ikháa̱nꞌla mu rí rígá mbá rí rígi̱ꞌ rí mambáyáꞌla iya rá, u̱ñi̱ marcar. Rí timbá, a̱ndiuꞌ, rí ndiꞌyá nángii̱ es el buen pastor. Mi esperanza, dice, mi libertador, mi refugio, mi escudo, Dios mi salvación, fiel y verdadero, juez justo, mediador, nuestra paz, pan de vida, príncipe de paz, redentor mío, padre de misericordias, sumo sacerdote, dice. Uya̱, a̱ndiuꞌ, xógíꞌ rígi̱ꞌ ñaju̱ꞌ. Ahora, ra̱ꞌkhá índóó rígi̱ꞌ lá kua, a̱ndiuꞌ. Khá naju̱ma̱ꞌla itháa̱n mbá lista rí ndiꞌyá náa̱ volumen 1. Pero rí naꞌtháa̱n rígi̱ꞌ rá nasngáju̱ma̱ꞌlí para que rí ma̱goo mu̱ꞌni̱nuwii̱ꞌ. ¿Xúni tsinuwii̱ꞌ Dios ikháán momento rígi̱ꞌ, dxáju̱ꞌ? ¿Rá como mbá Dios libertador rá? ¿Rá como mbá Dios de misericordia rá? ¿Rá como mbá Dios de refugio rá? ¿Rá como mbá escudo rá? ¿Rá como mbá Dios de esperanza rá, dxáju̱ꞌ? ¿Xúni tsinuwii̱ꞌ? Para maga̱jáꞌlú, a̱ndiuꞌ. Xu̱kui̱ eꞌthí para crecer. Esta semana lea Salmo 1 al 7, un capítulo por día. Mámbá capítulo ikhaa ríꞌkhui̱ mu̱ꞌgua̱ rama̱ñaꞌlú xóó mu̱ꞌni gajma̱a̱, a̱ndiuꞌ. Texto rí mu̱ꞌñi̱ memorizar rá, Juan 5:39, a̱ndiuꞌ. Na̱ꞌkha̱ Nueva Versión Internacional o na̱ꞌkha̱ Reina Valera, no namari ali ikháa̱nꞌla. Las hojas para ayudarle a memorizar estos versículos se encuentran en el apéndice 3. Ndarígu, a̱ndiuꞌ, ikhí e̱ꞌkha̱, ndarígu e̱ꞌkha̱ i̱yi̱ꞌ rí náa̱, xómá ne̱tha̱nꞌla rá, mu nandaꞌla muruturiyaꞌ texto ríꞌkhui̱, página ríꞌkhui̱ rá, ma̱goo mu̱gíꞌmala náa̱ guꞌjuála, a̱ndiuꞌ, ikhí ríꞌkhui̱ ma̱goo mama̱ñaꞌla textos rígi̱ꞌ. A̱jma̱ ríꞌkhui̱ jagu, a̱ndiuꞌ, a̱jma̱ versión jagu rígi̱ꞌ. Rígi̱ꞌ e̱ꞌkha̱ ndarígu jayuꞌ. Mu rí nandaꞌla muruturiyaꞌ i̱yi̱ꞌ rígi̱ꞌ, a̱ndiuꞌ, ma̱goo muruturiyaꞌ, mu̱gíꞌmala náa̱ napiꞌtsu, náa̱ nunuꞌ, o náa̱ a̱jndo̱ náá má, a̱ndiuꞌ, para que rí ma̱goo. O nandaꞌla ma̱goo ruturiyaꞌ mámbá texto rá, ma̱goo má mu̱ni̱ mangaa, mu rí ma̱ꞌga rama̱ñaꞌla náa̱ rí Ana̱ꞌlú nasngájmaꞌlú, a̱ndiuꞌ.